السلام علیکم فرینڈز، میں وحید عباس تہاڈے لئی لے کے اج دی نئی ویڈیو۔ امید ہے دوستو تسی سارے ٹھیک ہووو گے۔ تے دوستو اج دی ویڈیو ہے کہ دوستو اج جیہڑا اسیں تہانوں طریقہ دسن لگے ہاں کہ جیہڑا کماد ہوندا ہے، جنوں کہ اسیں گنے کہنے ہاں پنجابی چ، تے او گنیاں دا جو رس کڈھ کے، روہ کڈھ کے تے پھر جیہڑا نا بعد چ اوہدا گڑ بناندے نے، جنوں کہندے دیسی چینی، مطلب دیسی مٹھا۔ او جیہڑا نا گڑ بناواں گے۔ تے اے جیہڑا نا ہن اسیں روہ کڈھن ڈئے آں پہلے۔ تے اے ویلنا ہے۔ اے ویلنے دے وچ جیہڑا نا گنے اسیں لائی جانے نے۔ تے اے کڑاہ ہے، ایہدے وچ جیہڑا نا گرم کرنا ہے روہ۔ باقاعدہ تہانوں ساری ویڈیو دے وچ مکمل جیہڑا تہانوں دکھانا کہ کس طرح گڑ بندا۔ اے ہن تہانوں دس رہیا کہ شافٹ پائی دی ٹریکٹر دے پچھے۔ پہلاں لوکی جیہڑا نا گادھی ہوندی سی، ڈھگے نال گادھی پھیردے تے پھر ویلنا ہوندا رہیا، پھر روہ کڈھدے رہے۔ اے جیہڑا نا جدید تھوڑا جیہا سسٹم آ گیا، ایہدی وجہ نال جیہڑا نا ہن ٹریکٹر دے پچھے شافٹ پا کے تے جیہڑا گنے نال روہ کڈھنے، اس توں بعد جیہڑا نا پھر کڑاہ دے وچ پاؤنا، پھر لائی دی اگ لا کے ویکھدے کوئی جیہڑا نا ہوئے گا، پانی بڑا ختم ہو جاندا۔ او شہد دیاں مکھیاں ویکھ وچ۔ سوہنا جیہڑا پھر بعد دے وچ پاندے نے، رنگ کاٹ پاندے نے، سوڈا وی پاندے نے تے ایہناں جیویں بڑا تھوڑا تھوڑا ہوندا ساڈا۔ ہن تہانوں اگے دسنا۔ اے ویکھو دوستو، اے گنڈ جیہدے وچ پائی دا گڑ، تے بعد وچ مکس کری دا سوڈا رنگ پا کے۔ تے اوپر اک کڑاہ ہے، تے او جیہڑا گرم کیتا جاندا ہے روہ باقاعدہ۔ پھر جیہڑا تہانوں دسنے آں کی سسٹم ہے۔ دوستو، اے جیہڑا نا روہ تھوڑی رہ گئی ہے۔ سمجھ لو کہ پانی جیہڑا نا او سڑ گیا، بس ہن گڑ ہی رہ گیا، چینی جنوں کہندے نے دیسی۔ اے ہن بس جیہڑا نا لاہن والی ہے تھلے، بس لہوانا ہے۔ تے اے تھوڑی جیہی ویڈیو کاریگر ہو جائے گی، کیونکہ میں آپے لہوان لگا واں کڑاہ۔ اے گھواں لیاؤ کوئی بن پھڑ کے۔ کتھے گھواں؟ او لو گھواں ایہدے کول ہی ہے۔ میں کہیا اوہدے نال کرنا۔ اتھے آ جاندا اودوں گھواں پھر باہر کڈھو۔ کہ جیہڑا نا سڑے نہ۔ اک تھلے اگ جیہڑا نا گھٹ کر دتی گئی ہے۔ اے ہن جیہڑا نا، وچ اسیں کڑاہ چ پا لیا۔ اے کڑاہ چ ہن جیہڑا نا، وچ رنگ کاٹ پایا، سوڈا پایا تے ہن جیہڑا نا مکس کرنا ہے۔ مکس کر کے تے جیہڑا نا ایہدا اک جان جیہڑا نا رنگ ہو جانا۔ پھر بعد چ جیہڑا نا اینوں نہیں، دے آ اینے کہ سک جانا۔ پھر جیہڑا نا ایہنے گڑ بن جانا۔ نال دے ہوندے نے۔ ریتلا، ریت ہوندی، اس طرح ایہدا گڑ جیہڑا ہو جانا تے مٹھا۔ جا، او لے آؤ چک کے ٹب۔ دوستو، ایہدا ہن رنگ، اے دوبارہ دوسرا کڑاہ شروع، پا دتی ہے۔ اے ہن جیہڑا نا گڑ سمجھو کہ اک رنگ دا ہو چکا ہے۔ دیکھا، گھولنا نہیں، ایہنے رنبی جانا۔ ہن تاں بالکل وائٹ ہو گیا۔ ایہدی وی کاریگری ہوندی ہے، جے کاریگری نہ ہوئے تے پھر کئی واری گڑ سڑ جاندا ہے۔ جلدی جلدی پھیرو۔ تے پھر جیہڑا نا کالا رنگ ہو جاندا بالکل۔ اے ہن بالکل مکس ہو گیا، اک جان ہو گیا۔ تے ہن جیہڑا نا بعد چ سک جانا، تے پھر اے جیہڑا نا اینوں پھولنا ہے، پھول کے تے بعد تسی شکر ایہدی بنا سکدے ہو تے گڑ وی بنا سکدے ہو۔ شکر جیہڑی ہوندی ہے، او تھوڑا جیہا دھول کہندے نے، چمچ میرے حساب نال بناندے نے تے تھوڑی جیہی زیادہ اگ بالدے نے یا گھٹ بالدے نے۔ تے جیہڑا نا پھر اوہدے نال شکر بن جاندی ہے، جے زیادہ چاڑھی تے پھر گڑ بن جاندا ہے۔ دوستو، تسی اے ساڈے چینل نوں سبسکرائب ضرور کر لینا، کیونکہ اس طرح دی جیہڑیاں ویڈیو ویلیج لائف دے وچ کم ہوندے چھوٹے موٹے، زیادہ بڑے کم ہوندے آ، چھوٹے موٹے نہیں، بڑے بڑے ہیوی کم ہوندے نے۔ تے ویسے ہی ویلیج لائف سمپل لائف ہی کہنے آں۔ کیوں مٹھا نہیں لگدا؟ کیونکہ ڈیجیٹل لائف گھٹ ہوندی ہے وچ، صرف سمپل لائف نال کم کردے ہاں۔ کہ ہن چینی جیہڑی پنڈ دے زیادہ تر ایہی یوز کردے ہاں، ویسے دوسری چینی وی استعمال کردے ہاں۔ ہن جیہڑا نا بالکل اک جان نا سنگھنا ہو گیا۔ کی رکھی ہے بڈھی؟ کتھے رکھی ہے بڈھی؟ ایتھے بڈھی رکھی دی ہے۔ اے ساڈا بنا کے پھر ساڈا لگا۔ رمبیاں صاف کرو تے دوبارہ صاف کر دیو۔ کاریگر لگے نے۔ کچھ دیر تک جو ہے نا ایہدا ویٹ کرنا۔ اوہنے جلدی جو ہے نا ٹھنڈا ہو جانا، کیونکہ گرم ہے۔ ٹھنڈا ہو جانا، پھر ایہنے جو ہے نا جمنا شروع ہونا، چپل۔ اے سارے بنے گا کی، گڑ؟ پھر جو ہے نا۔ یا شکر؟ ہن تسی شکر وی بنا سکدے ہو۔ نہیں۔ تے اس توں بعد روڑیاں وٹ سکدے ہو، جنوں گول گول روڑیاں کہنے آں۔ تیری ہن اگے سانوں کہندا سی کہ ہن تسی کیتا تے ہن آہو تے او شکر تھوڑا جو ہن پئی، اوہنے آپی کہیا تاں شکر بنانی ہے، میں لاہیا ہی شکر تے جو۔ اے ویکھیا، ہن بدل گیا، نال ہی پھر گیا۔ میں ایہدیاں ولدے نا روڑیاں ہی سوہنیا۔ تن روڑیاں وٹاواں گے اج۔ ہتھاں نوں سیک پئے گا۔ دستانہ ہے نا؟ دستانے تے کا سٹ لینے۔ جیہڑا سوڈا تے اے رنگ کاٹ ہوندا نا، اے جے زیادہ پا لئیے پھر کوڑا ہو جاندا ہے، زیادہ وی نہیں پانا پیندا۔ اے بس اک مقدار دے جیہڑا نا حساب نال پائی دا۔ یار لانی ہے، لا۔ زیادہ نہیں پائی دا۔ اے ریت ہی۔ اے ریت ہی نری ہے۔ ایس وی ہے، پھر ہے نہیں۔ ڈول تے گئے، پر چس بڑی ہے۔ اے کھان چ جیویں برفی جیہی ہوندی نے، کڑی جیہی۔ اے ہن گنڈ دے نال سارا علاقہ کماد دا بیج سائیڈاں نال جیہڑا سارا چھڈا ہٹا ایہدے دوالے چینی، کیونکہ پھر نال جم جائے تے پھر سک جاندا، پھر الگ لاہیے پھر دقت ہوندی ہے۔ اس لئی پہلاں گلا گلا جیہا ہے نا، گرم گرم نکراں جیہڑی ایہدیاں چھڈا۔ اپنا سارا علاقہ مونجی لاندے نے۔ خرک پے جاندی ہے۔ جٹاں نوں تاں سگوں خرک پیندی نہیں۔ پہلاں ہوندا ہی کماد رہیا سی تے مانہہ تے تل تے باجرہ تے اودوں خرک۔ دوستو، اے ہن جیہڑا نا تھوڑا جیہا سک گیا، ویکھ لے نا پھول چھڈیا سی ہن۔ پھول کے تے بعد جیہڑا نا روڑیاں وی وٹ سکنے آں۔ اس توں بعد جے شکر بنانی ہے تے ایہدے اتے جیہڑا نا اینج وی بن جاندی ہے۔ ویسے خشک ہوئے تے پھر اتے او اک ہوندا، دو مٹھیاں وی لگیاں نے، لکڑ دا اک جیہڑا نا ہوندا تموسا جیہا۔ اے دوستو ہن سک گیا تے ملنے آں پھر دوستو نیکسٹ ویڈیو دے وچ۔ اودوں تک دوستو تسی اپنا خیال رکھنا۔ تھینک فار واچنگ دوستو، اللہ حافظ۔